ہاں، واجہ سنائیں تو۔ شرے تو مل لگے۔ کدگے نے یک خبرے لاپے توکا چکر لگے، مگو تری بگوش۔ ترا ہضم نہ بیگے؟ ہن، نہ ہے۔ خیر، بارے بگوش۔ ما شتو مرچی نجومی کرایا۔ ترا چی ضرورت ہے، تو کدی نجومی کرا؟ چی ہے ترا؟ ما گو یار دنیا سیٹ بیگے، ما بھی وتی قسمت آزمائنا۔ ہاں، ہاں، گڑا۔ منی دستی چار۔ چے گوشتے؟ من اوشی تئی نصیبا نے سیٹ بیگ۔ گڑا بس خلاص۔ تو ہبرا تو اشکن۔ اشکن گیا با۔ ما گو چیا؟ چی تاکہ کانگی ادا تئی گند نہ کنا، کپرچ، تو سیٹ نہ بے۔ کانگی دا کے؟ ادا۔ ہاں، کانگی ادا۔ یا خبر کرم؟ ہاں۔ بری۔ بری ہمیں، ہمیں، ہمیں۔ دا کے نری۔ نی ما گو کانگی کجا چے در بگے جا؟ کانگی ما مچی۔ شوق۔ بھائی جان، ہمنی اورشکا۔ ہاں۔ کانگی مچیں درچکانی چیرا تو برو مغرب ٹیما۔ شتگو نہ مگشو جن پنچ مجا منا۔ ہچ لگا جن یار مغرب ٹیما۔ ما شتو درچکانی چیرا نشتو۔ جی، جی۔ یک کانگی ادا اوشی کپرچ۔ ہاں، ہاں۔ یک ادا کپرچ۔ ہاں، ہاں۔ یک ادا کپرچ۔ یک ادا کپرچ۔ بس اگر تو سیٹ نہ بئے۔ تو ابرا یہ مطلب ہے، ابرا اشکن تو نہ۔ ابر کا نہ مشکل ہے وہ۔ بچا مرچا ایمبولینس بدلا اشتر اشتاتگا۔ جی، جی، من گندگا جی آؤ۔ انچو جنانے اشترے سرا برنتے جرنل۔ اناں، گڑا بوگش بھائی جان۔ آؤ اشکن۔ نی گوشگے مطلب شی کانگی ہمنی بوسکی اسپیتے سیاہ کو، بلے ہدئی پرچ نہ کو۔ اے ہو، ہنچو گند بری۔ ہما پٹے، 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 منا کانگی دست نہ کپ۔ جی، جی۔ ما دوست نشتو۔ ما چارا چکا کانگی گونا لیب کدی بانزلے چکا۔ کانگی انچو سزا توکے۔ مطلب بابا مرگی لے کانگی شن دستات کا چکا۔ دستا خط۔ جی، جی۔ دستا۔ جی، جی۔ ما گو سلام علیکم چکا نگو۔ وعلیکم السلام۔ ما گو بیٹا انگو بھائی کانگی کئیگی؟ ہاں۔ چیتا درست کتی کپتا من چیتا۔ ما گو شر، یا برے نہ کانگی دے، منی کارے گے۔ شما 5، 5 روپے بزورے، برو لیب کنے۔ شاباش۔ نی کانگی ما چو سرا داشتا نا۔ تاکہ ہمیں ہم تئی سرا گند بکاں۔ آہو۔ کانگی بھی منی پہ میں بے حیا ہے۔ ما رواں چوں، کانگی نگوشی پرچ۔ ما کایاں چوں، کانگی نگوشی تارا پرچ۔ سیٹ کے بئیگی نے۔ منا سیٹ بئیگی ہے، کانگی کلی ادا پرچ بکا ما سیٹ بیاں۔ ما رواں چوں، ما کایاں چوں، ما رواں چوں، ما کایاں۔ نی بس سے نہ چچو روے کا۔ سجے میتگے مردماں گو۔ چی تو گنوکے یار، تو کارا برے کانگیا برے، کائے بھی کانگیا بلے برے۔ کانگی انچو ترا گون ہے۔ کانگی منا انچو گون ہے۔ ترا تو گنوکے یار۔ ما گو یار، ما چی بکنا، ما تو سجے میتگ من، انچو پریشان ہے میتگ۔ ما بھی حیران، ما دور دا کانگی نا جالا۔ انچو زمین سرا کانگی کو پرچ۔ اے تو کہ تئی قسمت آج۔ پلیز۔ تھینک یو مگر مچ۔ تھینک ہم جورا جورا چا۔ Thank you very much. ہمیں چاپانی توارا کو بدا ماشاءاللہ۔ باز باز شمے تو سنن منتوار۔